Egan nǝñon gaman ya ara kan pǝrǝt ña batu đǝmanda đǝn nǝŋ. Igi sejege đǝte egle imanda đǝno. Egle eti manda đǝno manda đe viđa aŋ jawab itia. Walla iđi aŋǝɽwa ajitia. Egle eti manda đǝ nǝŋ jindǝta ŋutau egiđi. Aŋgiđi đe nǝŋ gigira ŋǝɽwađaṯe. Aŋ tutur musiano walla aŋ jojinir mo tǝr morero. Walla aŋ tǝr morero. Na egle eti manda đǝna swal si. Iđa ŋa ṯaṯa. Igi tete bañaṯa te ega tawuji. Igi đire kisi ñeri ñeresi, ane asan akere almujtama walla kere albadia. Ŋen ŋaŋǝra eṯa abǝđi ñeri ñeresi. Na asan aro waṯ almujtama. Ŋen ŋaŋǝra ṯaṯa abǝđi ñeri ñeresi. Luwa enera. Na ŋeri ŋi ñeta. Ŋiđeṯe ñeto. Ñemtu ñiđǝro, eŋen ñiđǝrotu. Ñiđi namiña elgen lu ñiđǝrotu. Igi geta namiña te fil mujtama sulraŋ ñiđǝrotu ŋen. Na ŋenŋi ego jinṯa kala ŋera. Ñeldi ñage mano. Ŋen ŋaŋǝra ṯaṯa ñare eṯe ñagar kuṯwa. Eñar ñaro. Ŋen ŋanṯa ŋen iŋi ñewiđe, eŋi ñewiđe ñari ñindi si kenan. Ŋina damaṯ. An ñeri ñera ñewindia ŋen nda agibǝđia ṯaŋirṯǝcǝnu. Ŋen ŋa ŋaŋǝra eṯa eṯǝŋera ṯaṯa. Ana gakwano orn iđen ñela ganǝŋ. Aŋa tǝga bañala alman. Laŋalau ara tǝŋera tǝmbe iđen ni tǝlaŋ aro. Itia ger ŋicaŋera ŋutau ñakwano. Na com ñeri ñeresi ñaŋǝra tinu. Gana ṯaṯa ñeno ro tete iđiŋi neŋi ŋen ŋaŋǝra ṯaṯa. Nda ŋera ŋato ŋata. Ŋici ŋina lomanṯo. Ilu litu komane tamanda. Eṯe tǝgeda tatu diŋura yini ditau. Na ŋer ŋici ŋina. Iŋi ŋiđiŋi ŋitaw anano, ŋitaw anano, ŋitaw anano. Ite giđa ŋi teŋera ŋal ŋete ifake. Na cuma tǝŋera ŋi kerwa kan ŋen ŋaŋǝra ṯa tinu. Naɽwađaṯi namađaṯi. Eṯa aŋǝɽwađaṯi. Naratu wanke. Gekǝru walla ndala ŋala kǝru naɽwađa na naŋwaraklu ŋarniṯia. Iđen niŋ cuma ŋiđa tigiti tiŋer la moŋ nan na cajo. Atuŋ ñesuaŋe ta ŋa rǝpan laŋa laŋ wasǝro. Itia agam ca ñeri ñomna. Ŋen ŋaŋǝra nda giti ñer alman gitru ala rabbana la. Ara gaŋga jirano na lwasan la. Itigi nam tǝŋera, nam ceŋera ŋeŋra ŋer ŋito. Masulia ŋutau ŋeba taŋan ŋwope. Na iđa tewi tia gaŋa ceŋera naŋ war masani ŋero kwa. Naŋ ajo eṯǝsa ṯa. Ŋana ŋiđi ṯa walla ŋetaŋ wasan la walla ŋetaŋ iđa loman. Na comi iđen kiro raŋ naŋ ajo eṯǝ ŋina walla ŋetaŋ iđan walla ŋetaŋ wasan la walla ŋetaŋ naŋ apa ṯa. Wasanu ikǝlaluŋ. Netia ŋen ŋaŋǝra eṯa alǝmǝcer ñari ñiđǝrotu. Nendri coma ldǝrotu ŋen ŋanṯa ñara aldǝmatǝra ŋena. Na alam ñi fi mujtama iđǝrotu. Mini ŋir muhim ṯa albagǝrano. Eṯa alǝmǝcer ñari ñiđǝrotu. Na ñaŋǝra lil mujtama. Ṯa aŋ soal ŋis mumkin agǝle iti mandano iđa aŋǝɽwaṯe aŋabǝđi ñeri ñeresi walla alusra nala. Ŋene kala ŋarti.